Ambo ni adolah saing, kalu kiro gak dio ni saingnyo, saing abe lah, dio ni saing denga abe. Jadi gak bilo denga ko cerito dio, dio ruponyo ado jatung, jatung dio belube. Jadi dio jadi mudoh leloh. Dio pun tok leh buak kerijo berak dah lah. Kalu dio wak kerijo berak pun jadi leloh. Mace kalu dio gapo ni, nebe pokok, nebe pokok tok de habih sepokok ya dio jadi soh-soh leloh, nyawo pun leloh. Pah tu gak doktor ya kenolah bedoh. Tapi dio tok se bedoh. Doktor kato tak apolah kalu tok se gak. Tapi gak dio tok leh buak kijo. Jadi dio pun duk main slow dah lah. Tak wak kerjo, wak kerjo pun wak kerjo ringe. Allah, oghe ke habih nyakik. Oghe hok sehak dulu pun jadi nyakik. Mace kito ni kecing manih, oghe gemuk, kecing manih, daroh tinggi. Dio ni kecing manih takdok, daroh tinggi takdok, tapi jatung ado. Menyebabke dio ni tok leh buak kejo. Allah, mace-mace lah nyakik deh.